Australia Federal Police sei apoia Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, atu profisionaliza no normaliza liután durante tinan 5 mai. Komandante Programa Dezenvolvimentu Polísia Timor-Leste no ekipa hasoru malu Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente, kuarta-feira, loron 19, fulan Abríl, tinan 2023. Hafoin enkontru, Commander Timor-Leste Policy Development Program, Darren Boyd, informa objetivu hasoru malu ho Xefe Estadu ne'e atu hato'o rezultadu servisu ne'ebé TLPDP ho PNTL halo hodi prodús planu estratéjiku durante tinan 5 ba PNTL. Ohin ami mai hasoru Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika atu hato'o rezultadu servisu ne'ebé mak TLPDP halo ho PNTL, hodi prodús planu estratéjiku 5 anos ba PNTL, 5 to'o 7 anos ba PNTL, ne'ebé maka ho apoiu ne'ebé mak TLPDP fó konsege hetan. I halo nu'usá maka Austrália atu kontinua kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Austrália, apoiu PNTL atu profisionaliza no moderniza liután. I Prezidente kontente tebetebes, no husu para atu se bele iha tan enkontru ikus tuirmai hodi bele elabora liután, informa liután kona-ba planu estratéjiku ne'ebé mak iha ona, atu lori PNTL ba liután oin. Iha temátika haat maka sai foku importante iha planu estratéjiku ne'e, ida maka oinsá mak PNTL ninia akontabilidade ba governu, depois ida halo nu'usá maka relasaun entre PNTL ho komunidade, ida fali iha parseria ho ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira, i depois ida tan maka profisionaliza PNTL ninia asaun ne'e, oinsá atu bele halo di'ak iha komunidade nia leet. Enkuantu apoiu ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste sei hetan husi Australia Federal Police, mak sei hetan formasaun hodi hasa'e kapasidade PNTL nian. Reportajen Selviana Kaet, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.